Нарочнӧ менӧ дэльӧдісны. И ме гӧгӧрвои, мый ме сэсся тайӧ, вежон кык нин ме дорын леститчӧ. Вот вӧлӧм мый вӧсна. Ставлы бур рыт. В общем, некодлы эн веритӧй, мый вӧсньӧдчыны кокньыд. Мед кӧ быдсямасӧ висьталӧны интернетын. Пукалӧ сэтӧні кутшӧмкӧ кос печкан, и менӧ велӧдӧ, юмов эн сёй. Но кыдзи ог? Менам кӧ олӧмын юмоліс тайӧ сӧмын кампет и эм. И коді менӧ ӧлӧдӧ кампет сёйӧмысь, тӧдчӧ, мый сійӧ чужӧма косӧн, косӧн и кулӧ. Кӧть меысь уна жӧритӧ. Первой сійӧ сёяс 10 котлет майонеза няньӧн, майонез вомас пачкасьыс пычкас. Сэсся вачкас кило кампет, лимонадӧн кылӧдас выя торт, бара на чунялас майонез, горзьӧдас сійӧс водзсяньыс и бӧрсяньыс и пуксяс менӧ довольнӧй гипнотизируйтны. Эн сёй, эн сёй, юмов кӧ колӧ, сӧмын морков позьӧ. Тӧдан, сюйтӧ сійӧ морковсӧ аслыд, сітан рузяд. Мӧд велӧдӧ менӧ артавны калорияяс. Но тадзи ме некутшӧм гастрономическӧй оргазм ог получит, кута кӧ пувъя шаньга сёйигӧн грузитчыны. А коймӧд вообще сюсь. Сёй пӧ ставсӧ да сэсся восӧдчы. Но тэ кӧть гӧгӧрвоан али он, мый меным тэ вӧзъян. Ладнӧ, ме ачым пуви, сёйи и воси. Позьӧ шуны, трудӧй абу жаль. И тадзи вӧчис, шуам, верӧс. Тэ мый, охренейтін? Ме тані мырся, а тэнӧ менам сёянысь восӧдӧ. Сідзкӧ, убирайтчы мун и мед сэсся мамыд вердас. А нёльӧд шуӧ: кӧсъян кӧ жӧритны, жӧрит. Эм ведь утягивающее бельё. Сійӧс пасьталан да некутшӧм гос оз тӧдчы. Но кыдзи ме сійӧс пасьтала, жӧрита кӧ? Вот сэки збыльысь восӧдас. Сы вӧсна мый кутас быдлаті топӧдны. Йӧзыс пызан сайӧ пуксьӧны личиджык гачӧн, мед унджык тӧрас. А ме должен зэлыд трусикасьны. Ладнӧ, ме зэлыд трусикася. Таті топӧдас, а кыткӧд бызгыльтас. Ме думайта, мый лишнӧй гостӧ трусик пияд он дзеб. А пӧрччысян кӧ? Вот представитӧй, представитӧй. Шуам, ті мунінныд Ижма ресторанӧ этновечеринка вылӧ. Сэтшӧм стройнӧй, вежнясян сэтӧні. И тэ вылӧ кодлӧнкӧ вежис петіс. Ті нин вольпасинӧсь, пӧрччӧдас и бульк, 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 бульк. Став гусяторйыс мыччысяс. Мужикыслӧн психологическӧй травма, а тэныд овлӧм. И тӧлкис сійӧ трусиксьыс. Спорт радейтысьяс ышӧдӧны: давай котрав, быттьӧ сітанад ӧзйӧма. А ме кӧ ог верми. Ме ог шу, мый меным дыш. Ӧти-кӧ, ме ола дачаын. И сэтӧні абу некутшӧм беговӧй дорожка, ни енэж улын тренажёрка. Да, ме, дерт, верма котӧртны проезд кузя, ме вылӧ кӧ шӧйтысь понъяс уськӧдчасны. Сідз газуйта, мый понъясыслысь синсӧ курӧдас. А мӧд-кӧ, меным врачьяс шуисны, мый менам здоровьеӧн физкультура — тая ходьба. А лажъялігад он вӧсняв. Но эм ещӧ ӧти способ, кор оз ков ни тренируйтчыны, ни зэлыд трусикасьны. Гос сывдан чай. Ӧні унаӧн сійӧс юӧны и вӧснялӧны. Вӧлӧма 100 кило, лоӧма 40. И сэтшӧм пӧ сія бур. Кучикыд топалӧ, молясьӧ, томман. И медым ме верита, интернетӧ пуктӧны важся снимоксӧ, кӧні сійӧ кыз да мисьтӧм. А орччӧн вӧсни да том. Блин, но быттьӧ пластический хирург дорын вӧлӧма. А сэсся сыкӧд улич вылын паныдасян. Да ёшкин кот! Чукырӧсь да! Чайта, паськӧм улас ставыс жӧ руш. И вот мыйла пӧръясьнысӧ? Думайтӧ: а, интернетӧ пукта отредактируйтӧм фото, а сэсся некодкӧд ог паныдась. И тая меным нинӧм оз лӧсяв, но решиті вӧснитчыны сідз, кыдз кужа. Сы вӧсна мый врачьяс меным дольӧны: тэ висян, мыйла кыз. Вот интереснӧ, мый найӧ шуӧны вӧсни висьысьыслы? Тэ тощӧй да, сійӧн и висян? Но тая, дерт, колӧ налысь юавны. Верӧскӧд пуксям сёйны, да сійӧ менӧ быд паньыштӧм бӧрын вомалӧ: «Эн, колӧкӧ, уна сёй, ме тэ вӧсна керка ӧдзӧс ог кут паськӧдны». И тая менӧ добитіс. Ӧні ме сёя Дюймовочка моз. Помнитанныд, сійӧ вӧлі зӧр тусь джынйӧн пӧтӧ, да? И ме ӧні дзик жӧ сідз. Ӧти пуӧм картупель сёя и чечча пызан сайысь. Яя шыд ӧтчыд паньышта, чечча. Сӧчӧн пӧжала, ӧтикӧс сёя. Тырмас. Шоколад плиткаысь ӧти кубикӧн чайсӧ юа, и тая лунся норма. А верӧс, собака, пукалӧ и ставсӧ жӧритӧ. Менам дульваӧй петӧ, но ме кутчыся. И тадзи ас вылын издевайтчигӧн ме збыльысь вӧснялі. Чайтанныд, ме кылі комплиментъяс? А хрен! Уджвывсаяс меным шуисны, мый ме водзынсӧ вӧлі мичаджык. Значит, сэки ме вӧлі кыз да мисьтӧм, ӧні ме вӧснялі да ещӧ на лои мисьтӧмджык. Пасибӧ. Верӧс менӧ кутіс серавны, придирайтчӧ. Водзынсӧ пӧ вӧлі кыті малыштны, ӧні «Пятёрочка» лавкаысь тыртӧм пакетъяс. Ӧбед дырйи петі «Магнитӧ». Мися, кефир да банан ньӧба. Кассирыс: «Пик, пик, пенсионнӧй удостоверениеыд эм?» Мый? Тӧданныд, меным вӧлі сэтшӧм окота сійӧ кефир пачкасӧ сылы юрас поткӧдны и банансӧ чужӧмас нырны. В общем, нифига тэ он томмы да мичмы, кор вӧснялан. И вот мый сітла ме ас вылын та выйӧдзсӧ издевайтча? Муна морков йира. Ставныдлы сиа лоны шудаӧн да дзоньвидзаӧн, кутшӧм размера паськӧм кӧть он новлӧй. Аттьӧ.